Yesu na gɔɔ sina a tore wi de burukuru a wan sakua a ka tore ne ba toro wen no geu. Wure mi a se ma. A ǹ ka turu an si ma yɔrɔ. Min dia tini, min dia ka yi lɔ. Ka nu gele de bisia. Min dia ka yi ta se ka yi wa. Ba nu gele de bisia. Yɛ ka sese asire yɔra baaturu sina baaru kogu. Musa wure no ke wo ko sina, ama wu pai no da ko ka sese baaturu dami. Wee, adi. Awa. A wure, kame nungi oye ka da bisia. Awai, nungi oye ka bisia. Ama ya wure na wasan gari bi ka batoro. Ben sina baaru sɔɔ, ya ka bi ni batoro koko. Wasan gari bi, ungo sina baaru ko, ni unda un sina baaru ko. Mo nungi oye bisia mo kuna. U ye wura, bara wi sɔɔ mi tuwa me wura ba. Wimmi, yo wura ka tabi. Wasan gari bi ko tabi mɔ. An ke de kua ta se wa. Wasan gari bi ko sa ko. Ko si u si u sa. Ko si u sa ko ka se yo la. Koko. Kame ko wi banda sɔɔ ni lo kame ita ko. Iya mane wasan gari bi ka ba to ru sina baaru sɔɔ. Iya mi wasan gari bi banda sɔɔ ayo la. Ama an ba to ru ni ka ka bi. Wure ba ko no do bisia ba.